Kräti, kukwe keta kabre tä miandi bo ni kisete metare. Angwane, nitre kwati ie, ñan tue ütiäte. Ni töi jendi, ni reba kukwe kwin miadi bo ja känengri, ni jökrä krä. Kira, ngäbetre kwati, merire aune brare, käkwe ja tare nikani kätörö teri ne krä. Ti reba kädeke iti mue, Mónica Cruz, käkwe kukwe kri nuabare ni medare krä kekwe, angwane, nitre kwati ie, ñan tä mike ütiäte jae. Ja kitateka ja töi jendi, ne abokän, ni ñara ba ja rumai ni ñan tä. Aune ja ngagando jondron ngwarbe bätä. Erato, ni ñara ba ja mia mana, tärä kwä kabre dikarekä. Ni reba gobran mike krä, sribi ño kwin, tä mikadi be, ni jökrä krä. Ne kri, ni reba ja kiteka ja töi jendi, me beka kabre ja mikadi ütiäte, aune kätörö teri ne reba neme bänkrabe tare. Mun bati bati. Kere nu tö ta munkwe kätörö teri ne kräke. Kätörö teri ne tuakäre bänkrabe, tä mun kisete. Ne känengri ani ja töi mike kwatibe. Ti bike mun bati bati nübai. Monsotre ngäbe bugle, munkwe ja kitaka gwaire, ja töi jendi, gobran mela mikakäre kräti ükadete krä, ne abokän ütiäte dikaro, kwin krubäte. Ni kwin, nikwe sribidi jene, nikwe sribidi ja di ja krä di, ne abokän nie ni bira, kä tä ja krä jutate, kä kräte tä, ni kwatire bare nekete, ni ja mia gajide ketara kore. Kukwe bäsi ütiäte kwrere akwa, jengo Doi tä arato, nun käbäkre, aune ni bati bati tä siba. Nun bäkwä käkwe jire ñan ni ja känene nu ñan tä, akwa kukwe ne ni bare ra metre tä nuye, ne kä ne ti reba ngwente ikrara muye, ñodä nune kä törö kukwe nere bati, jetebe, munkwe, amarebti nun ña mia tä ütiäte, aune nu kai kwitaka tä jabti gobrankwe, Marcelo patrona käkwe niebare krörö, kä nura känti, ari nekä ngäte aune ari nikren, ni kwati tä ja tare nike, jengo Doi tä arato, nukia bia tue ngwarbe, ni gobran kä kabare krubäte jeke boide, ne sete ti reba niere muye, ari nike ni töi era metre krä ja kitekä. Ne käboide jondron rabare rabare era metre tä. Ni bati bati rabare nikä ja kitekä ja töi jendi, gobran mikakäre kräti. Jeri bata ja tre ngwarbe nikä. Angwan ngwarbe ni rabare kukwe ne mikakäre jaye. Ne känti ni reba drera umbre, aune töbika rebare era metre, aune sribire kwin juta krä. Mräkäre ti reba niere krörö muye. Ari nikä ni töi era metre krä ja kitekä, känti kukwe kwin rebai nemen bare, ni bati bati krä, jondron era metre nuandi ja di kribti, ere ngwane töbika tä nemen krörö, gobran mende käkwe ti bukadi, bäri nibi ngriete, mütü ngriete, jekra käkwe ti krä ja kitekä, mun ñan töi bian kore, ari jondron bäri ütiäte mike ja tebta, ne käbare, Panamá nikwe ne rebai, ni ñan bäri kri, ni jökrä kräke, ne nuare. Ni tä gobrane aune kä tä neme juto juta. Akwa gobran te kä meta gobrane aune juta tä ja tare nike Tatingani Nuevo kukwe. Känti ni tä nüne ne te ne. Jondron ütiäte tärä keta kabre käböi ni nünanka te ni nüne kwin. Ñodä, ni nünanka känekä ne si bika valiente aune te juta ni nüne kwin arato. Akwa batarike, batarike ni nike ta amne juta ñan ñan nibi ütiäte gobrankwe jae. Känti ni bike ja tare nike gobran ye ara käböi. Ne medente ti reba ribere mun bati bati ie. Ari kukwe ne tekä. Ari nike gobran era metre mike kräbi. Ne nane ke ni käre känti ni kwati kite neme neke. Ni töi ñakare ase, amne gobran gai ben ni nüne kwin amne ni ti ja kete tikekä bäri, ni bati bati. Kukwe ne tuake käne ne angwan ni jökrä te ni rabai ütiäte. Ni jökrä rabai ni ne jae. Arato ni propaganda amne ni töi tä ni rebai ni mena ni bobre jae. Ni rebai ni mena ni mike ngwarbe jae, angwan ni ni kira ni blori. Ari ja mike ütiäte, ja kwrere jökrä te Tatingani tärä bitä Panamá ne. Ni ngäbere buglere bati bati. Kä kri nikwe ne nire jangrun mendegware. Ne känenkri ari ne me jimanka era metre ja käne. Ari ni kä nikwe ne ngwena kä kwin ja krä. Ne sete ti reba kärere amne ribere mun ie. Ari nike ja kitekä gobran era metre mike kräbti amne nike jita ware kri jae. Ne känti juta gobran kä era metre rebai, amne ne käne ni bede ñan bani nike me. Monso bati nünanka känekä, ari sribire ja di biti ja töi kwin, känti ni mräkä rebai ja te tikekä. Kräka jue rebai ne nikrä arato ni ngäe rabai ja tötikare ti ie. Jondron keta kabre kwin ne ari nuene ni karere. Ni kä bianka krä amne ni brä ngäe krä kore. Juta nikwe känti, mun bati bati, ti tä biare, abokän kukwe kwin kwin tä tete, siba munkwe kadate. Kukwe tete ti blite tete, monsotre bati bati, ngäbe bugle. Käkwe ja kitatekä, ja töi keñambi. Gobran mikate kräti, ne ütiäte dikaro. Monsotre bati bati, käkwe gobran mikate kräti, jae bati ütiäte munkwe. Ñongwane ñan angwane, ni tä nüne, kukwe tä ni mike nüne bobre jengo tete. Ye bätä angwane ni tä kwata ben, aya tä jondron kwin kwin ñakare, nitre mikaka ye ne tä nemen kä ngakare. Ñobtä ñan angwane, gobran mikata gati, jatani kä kwata kwati, angwane kä kä ngata ningata, ja mendanta, mun bati bati käkwe kukwe ne mikadre ütiäte krubäte jae. Ja kitata kä menda, kä te ja kite angwane, monsotre bati bati käkwe ñan kukwe ne tä nemen kwin ütiäte yete. Mun ñan ja mike jenena kukwe ne käne, ñobtä ñan angwane ne ti kä bäkä nikwe, käkwe nünandi bäri kwin kätärä te ja käne bäri. Ne aisete ja kita nüke, ja kitaka, mun bati bati ye, bangwaya töbike, ja tä kati bebiti. Mwagaya ti tä ne bien yetä munye, kä metate, munkwe ja kitaka, asiba abokän ni ye tä töbike kwin juta bätä. Ebätä ni gomene, ñobtä ñan angwane mun bati bati nupaita ja di mikaka kwin juta käi mika debe kada, käi na gogo. Tära gobran mika gare gro kine jutate. Akwa gare jutate ni bati ne näin tära kite ngwane kogra gogo. AUX mode. Aune monso emberatre aune naso, guna arato tära ne kitadre kräke. Kore bare nikwe blitadre kra jabiti kwa aune kagre bi dirike jen bati kräke. Monsotre bati tära kitadre kräke. Gobrantre tä ja denko nüke ja di kore ietre ja kräke. FM mode. Tära Bluetooth sribi ribere ietre. Ni bati ne näin tära kite kwe juta rabadre kwin kwin, juta rabadre näin ja käne. Ni nünandre metre. Gobran bikane kräke jebrani di mikara kräke. Yebtä gobrantre tä kräke aune ni tä ja den gobran ye mikadre blite. Degani ñobtä aune jutate jutate krubäte ni rebare kukwe ne. Köbö nüke tära kitaka kräke ngwane ne mendre blite kwin. Aune blita ne kwati kwetre, ñan bian nitre ye kwetre yebtä, ni tära kitaka kräke ne abokän ne jondron ribere juta kwe kräke, ñobtä kätärä teri nete abokän jondron ñakare, sribi, mrö, ni trataka aune tära jue ñakare, tä chitre mada abokän dikekä tremende, sribi dendre klabore. Ngwarbe gobran mikani rekaba dadre mian kwete jutate. Kä nüke tära kita kräke ngwane ne mendre jondron jökrä ribere nie ne. Ne blite biti ñakare mikani bare kwetre. Ni jökrä nünanka kätärä teri aune nünanka kä bana mane ne rabadre nemen ütiäte jökrä. Ja di mikadre gwaire aune ja töi mikadre kratibe. Ye kwrere kräke ni bati ne nüke tära kite akwa ñan ño nenkä erere. Gobrantre meden rabadre nemen dite jido bore. Ñan rabadre ningo bere nengodo. Rabadi trene ütiäte kawe. Ye kwrere rabadi töbike ütiäte trene ütiäte krubäte. Jondron rükate ngwane gobrantre ye jondron kräke. Akwa ye jondron bikane ikadibe. Nüne klabore sribi ñakare. Bro käre krubäte ni rabadre kwin kräke. Akwa ni ñan ño gain erere. Bäri jutani wetone hiblogi. Tuvo te gobran mikata. Gobran iti ne ti ñan rabadre näin tuvo te gobran mikata. Akwa ti tä töbike, ni kwati tä blite ngwarbe bätä tära kiteko tärä. Iti kwin ñan tärä ni ne bäri ie. Aisete juta Ngäbe Buglé ne ngätäite ni tä nebe bobe. Patrón kwin ñan tärä biare ni kräke amne blita kiterata, gobran mada mika jebe. Kukwe nerto ni bati ngäbe rabadi töbike, ñobtä amne patrón kwin kätärä teri jerba duba. Abokän tä ni kisete, aldo, ari ja töi mike kukwe meden rabadre bare, abokän kräke ku ja töi dikaka garede, kräkä jue kwin, ku kwin ni kräke, sribi ütiäte yebtä kukwe mada. Ni ñan raba ja jürä ngwen, ni bati nünanka kätärä teri kä jürä ja bätä. Ni ne abkon di tä amne tö bia. Nun kukwe kate ngodi gobrankwe abkon nun tä kärere. Nun ne rabadi blite abkon bäri ütiäte. Nun abkon nünanka juta nete. Ni ñan raba kukwe ne mike ngwarbe. Ñan mike gare angwane kukwe keta kabre ne tädi kore ni ngätäite. Aisete ni bati ne raba ja töi mike kukwe nebtä mento bori. Ñobtä angwane ni kwati tä juta ngo jeba. Ari töbike sribi kwin nuene mani bare ni kräke.